Eccu, quella hè a marba. A beata marba, quella chì scioglie è chì porga. Eh? È i mazzi, ma più grandi ci volenu cusì, si facenu belli stretti, è si và di notte è si pone da punta à l'usciu di u candidatu chì hè statu battutu, eh? Allora dice chì hà persu, a frebba elettorale. Dopu, a matina, s'ellu vede a marba, si dice chì, ma s'ellu hè astutu, ùn la ghjetta micca. A sarba, à l'astra elezzione hè l'astru chì perde. Allora piglia u mazzulu, li dà. Eccu, eh? Ciò chì un votu face, l'astru u disface. Eccu, ma quella hè a beata marba. È allora, a sapete, porga, eccu. Micca, ùn ci vole micca à bella, eh? Chì era ghjustu per ciò chì li chjamanu u lavativu. È allora ancu avà si chjama, quellu chì hà persu l'elezzione, quellu hà pigliatu u lavativu. Eccu. Cusì nascenu i pruverbii. È resta. Là. Dai, hè cunnisciuta quì. Celebre quì, eh? Tutta a Corsica. Hè bona ancu à coce, facenu un piastru quandu s'hà avutu un colpu, chì ci era un ematoma, qualcosa cusì, è facenu un piastru. Per e pistature. Oh, eccu. Sì. Hè anti-inflamatoria. Là. Ma faccia penicillina, ma và, tantu, tantu ùn ci hè più bisognu di què. A marba. Eccu. Ci hè ancu u mele quì dentru. È cose, l'ape. Ah, l'ape pà truvà, nò? L'ape truvà. Ci hè un pocu di mele, il piccolo dedò. Duve hè passatu u focu, duve ci hè statu e machje, nasce. È surtuttu di e piazze di carbunare, duve ci hè statu fattu u carbone, hà fattu e stesse piazze. Và custì, allora nasce grossa cusì.